Nba, a bannɛ kuma la, Farisi do ka a kili ko a ye na domini ke a fe. O do, a wada ka a maji. Farisi wo kabakoyada, ba a ka a ye ko a ma a bulo lako yani a ye domini ke. Fama ka a fo o nye ko, alu Farisilu ye jilafelu ni tasalu kokanna le makola ka a gbe. Koni, alu konola fane natabaya ni koju la. Alu hankilitanu, men ka kokanna dan, wo le ma konola fana dan ba? Koni, men ye alu kono, alu ye wo di fantanu ma, wo le ye alu la ko bee saniyala. Gbalo ye alu Farisilu nye, ba, alu ye jaka bola alu la nanaye ni nakofenu do, ani ka alu nya bo telenbaya do, ka alu ban Ala kani na, wolu mennu ka kan ka ke yani tolu ye ke. Gbalo ye alu Farisilu nye, ba, bunya siriya duma alu nye ladediyalu do, ani foli koɲuma lofedalu la. Gbalo ye alu nye, ba, alu ye le yo kaburu tomaseretan. Molu ye tamina wo men kan, alu ma a lon. Makaranina do ka a jabi ko, Karamo, i ba kuma nin fo, i ye an nenina le wo di fana. Wo do, a ka a fo ko, gbalo ye makaraninalu nye, ba, alu ye doniba sila molu kun, doni men ta gbeleman kojuya. Koni, alu yere te son mume, ka hali alu bolo koyini kelen ma doni wo la. Gbalo ye alu nye, ba, alu ye kelalu kaburulu lola, ka a tere alu benbalu le ka wolu faa. Wo do, alu benda wo ma, ka alu benbalu lasereya, ba, wolu ka alu faa, ani alu ka alu kaburu lo. Wo le koson, Ala la hankilimaya ye a fola ko, n di keladennu ni kelalu lawa alu ma, alu di dolu faa, ka dolu toro. Kosa keladen fen-fen jeli labone, ka bo duɲa damina ma, wolu ye maɲininka fado ke nin na. Ka a bo Abila jeli ma, ka se Jakariya jeli ma, wo men faada, ka a to sarakabolan ni Ala la bon tema. Hon, n di a fo alu nye, ko fado ke nin di maɲininka wo bee ma. Gbalo ye alu makaraninalu nye, ba, alu bara lonin koɲin ta, alu yere ma dun, alu ka dunba tolu mabali. A bo men kene ye, sariya karamolu ni Farisilu ka a laɲini ɲininkali siyaman na. Alu y'a fe a ye jabili benbali do ke, men di ke a mina sababu di.